Lewru koor ka tariima e. Lewru yurmeende tariima e. Lewru no sunnay farilla. Ko lewru no falli nanu none tawme. Tawi noon a timi noon manne yo ɓura. Ene ɓeyda noon dina men, ene timmina dina men. Ramadan, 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 Ramadan. Allah koye koorka fof kam no muusi ɗiɗo nguleyki bonki. So woni no jeeya tan kam ko jam, kono ɗiɗo gulaali oɗo galle. A lelto, ko poftoɗaa. Hay sa wisi comci a leppini alaa ko nafata. Yerima e mi yiyanuɗo hannde galle hee ni. Yerimayo. Gaskiya Allah kadi hannde ko yolbi. Yerimayo. Aɓe de moƴƴi golle. Eɗa jooni mi yiyaani Yerimayo, bana fof to Yerimayo feeji. Gaskiya Allah wadde hannde kam galle ko fofti gulaali seeɗa. Neɗɗo dañi tan hakkillude hoore mum yiyaani Yerimayo. Yerimayo. Naam. Ko galle hee wonɗaa? Ay, nder de mon noon ko jooni noon seeɗa. Ah, mataw ka dañi cikku. A fini. Ya. O wale. Min noddu Mario noon ke ɓurtini, a min no haali o ɓurtani. Ha? Aɗa tan noon jillima e galle hee ni. Eyi, yiyan min nga sa yayngoro ko jamma ha mo nder suudu ko balbal gooto. Alaa nder suukeɗo he gonɗo laaha kam nani daram ni Yerima hakkille ma. Mi ne waawi to mi seli jaɓani. Ya ɗum kam mbaɗɗami ni. A yii ko jam. Ko jam koye nodduma ya jeew, alaa yiɗde jeew tan kadi. Ɗin mo yin jawre ɓe. Yimɓe kam so wonde galle yo jeew Yerima. So tawi so mbiimi Yerima tan gasi. Bismillah. Mbiɗa toon ka sansata. Min won noon koorka so jaggii mboɗo tampa. Hay haala mi alaa, tampa. Aɗa suusa koorka tan jikku ma. An hoore ma de a suusaa koorka. Kono hikka, hikka, alaa hikka tinniima ɓeyda hoori ko haali ko woɗɗi haari. Hikka tinniima. Aɗa yaha hoori mum jokki. Yin suusa jokkiri ma ni affaire ko yiɗi ɓuri ko heddi. Mboɗo ɗaminii de kono hamminaani. Alaa Yerima, alaa. Nden noon tan. A jokki. Mboɗo waawi jokkude, mboɗo waawi waasde jokkude. Yin sa jokkii hannde no ngadi waɗa, an no ngadi ñen fof o. Ngadi ne so hooraani, ngadi ne hedde mum ko o hoorata ma la wara. Kala no hooraani wara. Ngadi ne selli, an a yii ko waɗata ni ko. Ɗum koye ɓandu e haaji. Kono a yii hakkille o ken wi. Heccen ka ɗum haala. Ƴeewten. Jam. Jam kay min yetta kam ɗum noon ko jam tan, ngati jam ɓuri Hammade Samba, yetta men kam ko jam tan. Bismillah. Ma jam wooda kadi jamaa juule. Wadde ko jam tan ngadden e galle hee. Nde tawnoo so galle o feewi ɗum min, so boni mi sabu wadde jam e galle hee. Ni so galle feewde ko debbo. Ngadde bone nder galle, so boni sa feewi ko tan debbo. Ka daw a ƴeewa ko mono. Hey, so mi dawa, so mi dawaani on moƴƴaani, ngati so mi dawaani a ñaamataa, a yarataa. Aka dawde ma. Woroni ma ni ñaamataa, a yarataa. E jooni wa so kam yimnaama ɗum ko seeɗa. So tawi on ngitto peɗe mo tan paami minen rewɓe. An kam Yerima ni, wadde on worɓe tan so mbiyaama ɗum debbo alaa hoolaare. Mbiyon debbo alaa hoolaare. Ko addi? Ko addi onon worɓe so mbiyaama ni tan mbiyon onon rewɓe on ngalaa hoolaare, debbo jaraani hoolaare ngati debbo alaa hoolaare? Min ndonkii yiɗde amen hokko jiɗɗon amen haa kono mbaasaa amen hoolaare min. Hamin e galleeji mon jooɗii. Enen ndendi jam, ndendi bone. Ndendi ñaw, ndendi baasal. Hamin jaɓi min muñe noon, hamin galleeji mon jooɗii. Kala ko ngadduɗon amen hamin moftina haa ñande maayi. Min ngannda on ko mbaasɗon hoolaare min. Ko addi, holko tagi ne wiyee debbo alaa hoolaare? Eyi, ɗum mami jaabi. Ɗum haa holde? Alaa, ɗum mami jaabi. Kadi so mi felti jaabaade ɗum, aan tigi ko mi jaabii ɗum. Ngati ko naamndal mawngal, mawngal, mawngal naamndi-ɗaa kam ɗo e naam. Ɗum il faut mi hiirta heen, mi waalda heen, mi ñalda heen, mi dawda heen. Ñande ɗum naamnde mawne ma koy. Mi meeɗaa naamnde holko ɗon naam. Wonaa ko njibinaami ko. Kadi ngonmi ɗo, ko mi jiɗɗo yaade juuloyde seeɗa. Nde wonnoo so min njuulii hannde, ko mi wiino hamin carton deftere. Eeyi, won deftere mu min poti hannde waɗde duwaaw. Hamin poti hokkirde nde ɗon deftere haa laaɓa tan. Eeyi, kadi mbaɗaa feere noon toppitoɗaa kumtaari ndi, kadi mbaɗaa kumtaari moƴƴiri. Alaa mam def ɗum taal ben so. Eyyi, ɓeydu junngo nani. Ɗum ko Hanki junngo ngo welaani de. Kadi. Ah, hanki junngo welaani, bon ko mapogora. Ah. Ko pogora. Ko pogoraaje kadi ñaami. Aw haali. Ko ñaami de. Aw haali. Kono est-ce que hannde dowri bon? Ita ko ɗo dowru hene ni. Aan yeeso ma ngo moye lertini, aan hoore ma nde hoy sa dowri ko ko manki heen. Min nga yeesam ne numéro a libbi ni tan yeesam wayi. Min nga mi yaha ƴeewnoo ma kumtaari ndi kam hannde meɗen defa haa wela. And this is Joe. Eyyi, anndi kam haaju hollama. Ko woni ɗum haw? Julde. Julde. Ah. Kono ɗaanay? Alaa, ɗaanay ko fof noon seeɗa. Julɗo e mar kay. Arti. Ayi. E jam arti. Wallahi jam arti. Jum weeli toon. Jam arti. Mbaɗde ngule. Ah, hannde no wuli. Hannde kay. Hannde mi haa ɗo. Eh, Julde. Anndi aduna ene waɗi hoolaare. Aduna ene waɗi yiɗde. Anndi aduna ene waɗi moƴƴere. Garam jooɗa kam ɗum ko ka haala ngannduɗaa hannde. Anndi haala mawɗo. Neɗɗo jamma tan ko debbo ma. Yiɗma ko debbo ma. Suura ma ko debbo ma. Anndal ma nde o anndal ma goo. Min gila ngaddumaami ɗo, mbaɗmaami ɗo e gallam he, Ko so yurmeede fof e aduna aɗa yurmo, aɗa daro, aɗa wallami, aɗa liggoyo liggeeji ma, aɗa wallami. Min no mbaami fof aan aɗa jeeɗi heen caggalam, aɗa heeri ɗum ɗon. Anndu noon min mboɗo jogii famille. Min debbo galle am, kono galle amen no woodi. E jinnaaɓe ko nan toon, miñiraaɓe ko nan toon, mawniraaɓe ko nan toon, bandiraaɓe ko rewɓe nan toon. Kono noon e miin e ma ngurndam e maayde, mboɗo jogii sirlu tiiɗɗo. Mo mi waawaa haalan ɗum baaba, mo mi waawaa haalan ɗum neene, te mi waawaa haalan ɗum banam debbo. Aan mo ngonndumi suudu o, on sirlu ko aan njiɗmi haalande. Kadi njiɗmi ko so mi haalnii ma sirlu o, ndeenanaa kam mo ngurndam e maayde. Ko jam. Ah, ko jam won. Ayi, nde mahmi oɗo galle o jeyi sehil mo kooliimi, ceernaajo baɗɗo faayiida, nanaaɗo, nantuɗo innde mum, jiɗɗo mi. Kanko sifani am ɗo goɗɗo. Woni min ubbere laamde, ubbere waɗde faayiida. Jooni kadi ko mi jaanooɗo ɗum makko, o ko heɗi ɗum makko. Ay, ngel ɗo gurel. Ayo, o ko ɗum makko. O haalni amen noon ko heewi, kono tente haala fof ko giɗel gootel. Ay won won so udditiima fi hemdu seeɗa malla ndiyam ɗo memi leydi seeɗa, anndu min ko maaya ɗo fittaano ko so haa tiiɗi ni o woni. Anndu kam. Alaa e jam mbiɗa maayi, anndu hono way heedere waynem, hono way waynem nani ko kaalɗaa. Hooraaram naneema, kadi hooraaram naneema no feewi. Tinno, sabi Allah waɗi yiɗde hakkunde meɗen, waɗi ngariɗi gonɗo hakkunde meɗen, nangganam oɗo gurel moftanaa am moftal tinngal. Mbiɗa wawno acci ɗum ɗo mi rokka banam debbo malla mi rokka nenam o, kono miin e ma no mbaɗɗen ɗum, sa ronkii moftani oɗo gurel, mi sikkaani ko ɗum wawi moftande ni. Kadi mbiɗo fiɓi ɓerndam so mi rokkii ma gurel ɗo nimsam alaa heen. Jooni nangganam haa tiiɗi. Ibrahima, weltiima, kadi a jaaraama. Teddungal ngal tawɗaa kam ngal, Allah no waawi yettude ɗum. Yeri Maayo, so Allah jaɓi, inchallahu rabbi, mami nanngoy gurel he duuɓi teemedere. Kadi so Allah jaɓi, mami ɓumnu heen ɓernde ma. Kadi so Allah jaɓi, mami waɗ no mbiiruɗaa ni. Nde tawnoo jamma woni jamma, mi yiɗaa haydara keɓaa ko muusma e nder nguurndam ma, sahnoo ngaddaa mbiyaa ko ɗo pittaandu ma waɗa. Mami reer so Allah jaɓi ko ko wayi momtu gonɗi ma, momtu gonɗi ma ko ko wayi, haydara a dañata hay ko muusma so Allah jaɓi. Nde tawnoo min sa yi wawi waade hannde no mbawi hannde ni, sabu Allah e nelaaɗo mum e sabu fittaandu ma, yimɓe ko barke goɗɗo ara hakkunde meɗen, mbiɗen njuutden heen balɗe ko ɗum njiɗmi. Kono so Allah jaɓi, Allah ko moƴƴo, yi hay haydara ko muusma. Kadi ndeɗo hoolaare mami rondu haa Allah haaji. Kadi mboɗo ɗaminino ma jaabugol ma, e min ne mi weltiima e jaabugol ma. Jooni mi yettiima nder seeɗa nani. E tinno noon no mbiirowaami ni. Kalfii ma Allah haala ma, kalfii ma Allah haala, kalfii ma Allah konngol ma. Eyi. A jaaraama. Jaaraama. Eyi, alaa kama dañi kumtaari kam. Aha, mi dañii. A dañii de. Eyi. Min mi yetto nder nani. Eyi, oye mbiɗo ko foti famɗude. Yeri Maayo wi ko fittaandu ɗum waɗa. Yimi ke waɗa ɗo ko maaydam kaɓɓanmi ɗo, ngati so Yeri Maayo maayi ɗe mi boole alaa ko faami, sabu no jooni lewru gooto. Ɗum ko nden lewru gooto, kono so Allah jaɓi mami nanngi ngel ɗo gurel haa kaaji ko mboɗo maaya so Allah jaɓi.